Sui triscj a je prontade fin tal ultim une rabie cence dûl di sorte, parcè ch'a saveve di lôr ancje ce ch'a varessin fat. Che lôr, dopo di vêju lassâts partî e di vêju partâts fûr in presse, cambiade idee, ur varessin corût daûr. Di fat, biel ch'a jerin ancjemò in corot e ch'a si lamentavin su lis tombis dai lôr muarts, ur àn fat piardi il cjâf a un altri resonament fûr di scuare. Chei che, preant, ju vevin sovrâts, propit a di chei ur àn corût daûr come ch'a fossin scjampâts. Ju àn strissinâts a di chel tant un distin just, ch'a ur à fat dismenteâ ce ch'al jere sucedût, par ch'a colmassin il cjastic e ch'a ur mancjave ancjemò ai lôr torments. E intant che il to popul al scomençave un viaç straordenari, lôr a cjatassin une muart mai sintude. Dute la creazion tal so jessi a tornave a cjapâ il stamp di prime, ubidint ai tiei ordins, par che i tiei fîs a fossin guardâts cence nissun mâl. Il nûl a començave cu l'ombrene nel campament. Là che prime a jere l'aghe, a je comparide la tiare sute, une strade libere tal Mâr Ros, e des ondis savoltadis une planure dute verde. Par li al è passât dut il popul, chei ch'a la tô man ju protegeve, ch'a viodevin robononis di restâ. A son stâts menâts a passons tant che puieris e tant che agnei a saltuçavin ca e là, laudanti te, Signôr, ch'a tu ju vevis liberâts. Si visavin inmò di ce ch'al jere sucedût al esili, cemût che la tiare, impen di rassis diferentis di nemâi, a veve butât fûr moscjis, e il flum, impen di nemâi di aghe, al veve gomitât un stragjo di crots. Plui in ca àn viodût ancje une rasse gnove di ucei, cuant che, pocâts de gole, àn domandât mangjative plui fine, parcè che, par sodisfâju, a son vignudis sù dal mâr li cuais. Sui pecjadôrs invezit a son plombâts i cjastics, no cence di jessi stâts provâts prime de fuarce dai folcs. Lôr a àn patît, come ch'al jere just, par le lôr tristerie. Di fat, a àn nutride l'asse plui tremende pal forest. Par dî il vêr, cierts no vevin viarzudis li puartis a int foreste ch'a si presentave, ma chei triscj a vevin ridusût in sotance ospits ch'a ur vevin fat dome ben. No dome, ma se si varà cualchi remission, a sarà par chei ch'a viarzevin la puarte di nemîs dome forescj. Ma chiscj, dopo di vêur spalancât il cûr ai ebreos cun tant di fieste e di vêur fat spartî i lôr stes dirits, ju àn maltratâts, condanantju a lavôrs dûrs cence fin. Par chel a son stâts vuarbâts come chei altris su la puarte dal just, cuant che, invuluçâts dal scûr plui penç, ognidun al leve cirint la jentrade de sô puarte. Di fat, i elements di fonde si combinavin fra di lôr, come li notis ch'a mudin il sun intune arpe, mantignint simpri il stes tono, come ch'a si pò capî benon, resonant sun ce ch'al è sucedût. Di fat, nemâi di tiare si tramudavin in nemâi di aghe, e chei ch'a nadavin a passavin su la tiare. Il fûc ta l'aghe al cresseve la sô fuarce, e l'aghe e dismenteave la sô virtût di distudâlu. A l'incontrari, lis flamis no brusavin lis cjars dai nemaluts ch'a ur bulivin dentri, e no disfavin une mangjative dal cîl sul stamp de zulugne ch'a si disfe intun lamp. In dut, Signôr, tu âs fat grant il to popul e tu lu âs colmât di glorie, e no tu lu âs trascurât, compagnantlu in ogni timp e in ogni lûc.